ဟဲကဒါလၢသီတဝီဒီး. ဖဲမုၢ်ကီးတဝီတန့ၢ်ဘၣ်. ဟဲကဒါလၢသီတဝီ, ဟးလၢဂ့ၤနီၤ, ဟးလၢဂ့ၤ. ဒ့မုၢ်ဟီ, ယၤတဂၤဟးကိးညီလၢနီၤလၢကၠီလၢလဲၣ်. ဟးက့ၤကဒါလၢသီတဝီလံ, တကဲထီၣ်ဘၣ်. ကိးယဲၢ်ဝီန့ၣ် phone လီၤတဲာ်လီၤဘျီဒီး ဖဲခဲရှ့လီၤသးတၢ်ဂ့ၢ်တစဲးဖိနီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးကီၢ်ကရံးတၢ်ဒုးတၢ်ဂ့ၢ်တစဲး, ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢပှၤဒုးတန့ၢ်ဘၣ်လဲၣ်, ဒီးပကလဲၤကဒါလၢသုးက့လွံၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တစဲး, ဘၣ်ဃးဒီးလၢတၢ်ကစီၣ်လံၣ်လီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ပျ့ၢ်ဘၣ်ထီၣ်က့ၤမ့ၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ် Okay, okay နီၤ, ဖဲမုၢ်ကီးယ internet line တဂ့ၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ, အဝဲယဟဲကဒါလၢသီတဝီ, ဟဲကဒါလၢသီတဝီ. အဝဲ internet ဖဲမုၢ်ကီး အဝဲလီၤတဲာ်လၢပျီဒီး ပှၤတဂၤကိးပသီၣ်ထူဝဲဒၣ်ယဲၢ်ထံန့ၣ်, အဃိန့ၣ် အဆိကတၢၢ်န့ၣ်နီၤ စကဲမူ စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကိးဂၤဒဲးနီၤ လၢဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤဝဲဒၣ် အပှၤကလုာ်အပှၤကညီလၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီး အဝဲဒၣ် စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢ အဝဲ ဟ့ၣ်ထီၣ်တၢ်ထုကဖၣ်လၢသုးမုၢ်သံၣ်ဘိအဂီၢ်လၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးကမျၢၢ်လၢစံၣ်မုၢ်ဟးပလီသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, စံးဘျုးဘၣ်သုကိးဂၤဒဲးနီၤ. တဟါညါန့ၣ် ခဲတဲဘၣ်ဃးဒီးကီၢ်ကရံးတၢ်ဂ့ၢ်တစဲးဖိ, ကီၢ်ကရံးတၢ်ဂ့ၢ်တစဲးဒီးသုးက့လွံၢ်တၢ်ဂ့ၢ်လၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢတမ့ၢ်တတီဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ, ပဘၣ်ရှဲပၠးလိာ်သးမ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, ပတဲဒီးလၢကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသူၣ်ဟးဂီၤသးဟးဂီၤဘၣ် လၢတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ်သ့ၣ်, ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကတဲလၢလၢ အဝဲသ့ၣ်သူၣ်ဒ့ဒီသးဒ့ဒီထီၣ်အိၣ်အါမး, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ယအဲၣ်ဒိးဟဲတဲသုတမံၤလၢလၢ သုတဘၣ်လိၣ်သူၣ်ဒ့ဒီသးဒ့ဒီတဂ့ၤနီၤ, သုတဘၣ်လိၣ်သူၣ်ဒ့ဒီသးဒ့ဒီတဂ့ၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢ တၢ်လၢပှၤမၤနံၣ်ငါယ့မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, အဝဲဒၣ် တၢ်လၢပှၤမၤနံၣ်ငါယ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်အခီပညီန့ၣ် ပကတဲလၢလၢ အဝဲဒၣ်ကအိၣ်ဒီး အဝဲအဃိန့ၣ် ကဲသိးဒီးလၢ ပှၤမၤနံၣ်ငါယ့ဒုး သုကနၢ်ဟူဘၣ်တၢ်တဲအၢတဲသီ တၢ်ပဲာ်အၢပဲာ်သီလိာ်သးနီၤ, ပှၤကညီတနီၤဒုးကလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ထံကီၢ်တၢ်သဘျ့, တနီၤနီၤဒုးတလိၣ်ဘၣ်ထံကီၢ်တၢ်သဘျ့ဘၣ်. အဝဲအဃိသတးန့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်နီၤ, ဘၣ်တၢ်ပဲာ်အၢပဲာ်သီ KTLA မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဘၣ်တၢ်ပဲာ်အၢပဲာ်သီဒၣ်သုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢဆၢထၢၣ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်အဖီခိၣ်ဒ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးလၢထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ခိးကနၣ်, အိၣ်ခိးကနၣ်ဘၣ်စၢၤလီၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပှၤကဟးတဲဟးဂီၤတၢ်အိၣ်, ပှၤကတဲမိၢ်နီၢ်တၢ်အိၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ယတအဲၣ်ဒိးလၢသုသးဒ့ဒီဘၣ်နီၤ. ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိလၢဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤဝဲဒၣ် KTLA သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, ဒီးအိၣ်လၢ KTLA တၢ်ကရၢကရိပူၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, ယအဲၣ်ဒိးလၢသုသးဒ့ဒီဘၣ် လၢတၢ်ကစီၣ်တခါဘၣ်တခါအဖီခိၣ်န့ၣ်, ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါကရၢမိၢ်ပှၢ်လၢအဝဲဒၣ် KTLA အတၢ်ဆၢထၢၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်နီၤ, အပှၤကညီလၢကမၤန့ၢ်ထံကီၢ်, ပှၤကညီလၢကဝဲဒၣ် နီၢ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, hello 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 နီၢ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, thank you thank you နီၤ, ပှၤကညီလၢကမၤန့ၢ်ထံကီၢ် ကဘၣ်အဝဲကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် self determination န့ၣ် ဝဲကဲဒၣ် KTLA န့ၣ် ဆၢထၢၣ်လိၤလိၤဘျၢဘျၢလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါလၢ KNU တၢ်ကရၢကရိတကပၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်သးဆၢထၢၣ်ဘၣ်သးလၢ နီၢ်ကစၢ်တၢ်ပၢလီၤသး, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဲဝဲဖျိဖျိဖျါဖျါတဘူၣ်ဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်တဲဝဲဖျိဖျိဖျါဖျါတဘူၣ်ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်လဲၤစဲဝဲဒၣ် federal နီၤ. အဝဲသ့ၣ်လဲၤစဲဝဲ federal ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, လီၤလီၤဆဲးခါအံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မ့ၢ်မၤဝဲဖျိဖျိဖျါဖျါ ဒ်သိးဒီး KTLA ဟီဒုန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကဖျါလၢတယံာ်သး ကဲလဲၣ် ကလုာ်ဒူၣ်ခဲလၢာ်ဟီဒုန့ၣ် အဝဲကဖျါလၢအဝဲသ့ၣ်ကလုာ်ဒူၣ်တနီၤနီၤလၢဘၣ်သး federal ဟီဒုန့ၣ် ကကွၢ်တလီအဝဲသ့ၣ်ဧါ, မ့တမ့ၢ်ဟီဒု အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဘျးစဲလိာ်သးလၢ မ့ၢ် online အိၣ်ဧါ, မီၤဆံၣ်သူၤအိၣ်ဧါ, ဒီးမၤတၢ်တမံၤလၢ တဘၣ်တၢ်ဘျၢသဲစးဘၣ်အိၣ်အဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီးပှၤလဲၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ် ဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ် စဲတမုာ်ဘၣ်သနာ်က့ ဘၣ်စဲ လၢတၢ်ဂ့ၢ်တဒူၣ်န့ၣ်အဖီခိၣ်ဟီဒုန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲန့ၣ် KNU တၢ်ကရၢကရိလၢအဝဲဒၣ် KTLA organization န့ၣ် KTLA န့ၣ်ဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်တခါလၢပကြၢးကွၢ် ပကြၢး follow မ့ၢ်နီၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကရၢကရိတခါလၢပကဘၣ် follow, ပကမ့ၢ် follow မ့ၢ်အါမးန့ၣ် ခိၣ်နၢ်လၢမၤတၢ်တမ့ၢ်တတီဘၣ်. ခိၣ်နၢ်လၢအမၤတၢ်တမ့ၢ်တတီဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်ကဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပဝဲပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကလဲၤက့ၤလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအဃိသတးန့ၣ် ပထံကီၢ်တၢ်သဘျ့န့ၣ် ပကန့ၢ်ကဒါက့ၤချ့ချ့မ့ၢ်နီၤ. ပမ့ၢ်လဲၤလၢ KNU တၢ်ပၢတၢ်ပြးအဖီလာ် ဒ်သိးဒီးအဝဲသ့ၣ်လဲၤပလဲၤပတူၢ်လိာ် ပလဲၤပမ့ၢ်မၤဒ်န့ၣ်သၢပျၢၤခီဒုန့ၣ် ပတၢ်သဘျ့န့ၣ်န့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလၢန့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်လဲၣ်န့ၣ်နီၤ, ပခိၣ်ပနၢ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်ဟီဒုန့ၣ် ညံးလိာ်သးလၢပယီၤသုးမီၤစိရိၤ, ပခိၣ်ပနၢ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်ဟီဒုန့ၣ် မၤတၢ်လၢအကစၢ်တၢ်ဘၣ်သး, ထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်ဟီဒုန့ၣ် ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ, ဒီးကမျၢၢ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢဘၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်သံကလီန့ၣ်သံကလီ, သုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢလၢ အဝဲဒၣ် ပကတဲလဲၣ်, ဟ့ၣ်လိာ်သးဒုန့ၣ် ဟ့ၣ်လိာ်သးမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ် KTLA တၢ်ကရၢကရိတခါအံၤန့ၣ် လၢဘၣ်တၢ်ထံၣ်အၢထံၣ်သီအီၤလၢတၢ်ဂ့ၢ်ကလုာ်ကလုာ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲဒၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲန့ၣ် ပဝဲပသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါန့ၣ် အဝဲအသးတဆံးဘၣ်, ဒီးဖဲပှၤကတဲအၢတဲသီနာ်က့န့ၣ် အတပာ်လၢအခိၣ်နူာ်ကိးပူၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲဘၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိကိးဂၤဒဲးနီၤ, DKBA, PC, တၢ်မ့ၢ်တဘၣ်တဲတရီတပါအီၤထဲသိးဒီးသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါဘၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲတခါလၢလၢ ခီဖျိလၢသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါန့ၣ် အတၢ်ကရၢကရိန့ၣ် ပှၤသးကိၢ်လၢကဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် တၢ်လၢနမၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီမ့ၢ်န့ၣ် နအိၣ်လၢပှၤကျါတန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်ဧါ. အဃိသတးန့ၣ် တၢ်တခါန့ၣ်ဟီဒ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်မ့ၢ်နီၤ, လၢပှၤမ့ၢ်ဘၣ် ပှၤမ့ၢ်တဲအၢတဲသီသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါလၢကျဲတဘိဘၣ်တဘိမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤမ့ၢ်တဲအၢတဲသီဝဲဒၣ် ပကတဲလဲၣ် ပသုးခိၣ်အဲၣ်ခွံလၢကျဲတဘိဘၣ်တဘိမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤသုးက့လွံၢ်ဟီၣ်ကဝီၤနာ်က့န့ၣ် အဝဲကဲဒၣ်စံးဘှါယ့ army လဲလဲလီၤနီၤ. အဃိန့ၣ် စံးဘှါယ့ army လဲလဲလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး လၢစံးဘှါယ့ army အဖီခိၣ်န့ၣ် ပဝဲပ KTLA သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဆၢထၢၣ်မၤန့ၢ်က့ၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဃုာ် မၤန့ၢ်က့ၤအပှၤကလုာ်တၢ်သဘျ့, ပမ့ၢ်အိၣ်ခိးလၢလၢ KNU ခိၣ်နၢ်မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ် ပတၢ်သဘျ့ဟီဒ်န့ၣ် အဝဲ ပတၢ်သဘျ့ဒီးတဘူးထီၣ်နီတစဲးဘၣ်. ပတၢ်သဘျ့အီၤဒ်န့ၣ် အတဘူးထီၣ်နီတစဲးဘၣ်. လၢပတၢ်သဘျ့တဘူးထီၣ်ဘၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ပပှၤကလုာ်ပပှၤကညီထံဖိကီၢ်ဖိ ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ, ပပှၤကလုာ်ပပှၤကညီ ပပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဘၣ်သံကလီကလီမ့ၢ်နီၤ. ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်က့ၤဖဲအံၤ ပကတဲတခါလၢ အဝဲဒၣ်ပှၤမ့ၢ်တဲပပှၤကလုာ်မ့ၢ်နီၤ, ဘၣ်မနုၤဃိသးလဲၣ် ပဝဲစ့ၢ်ကီးပထံၣ်ဘၣ်လၢပပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် အသံကလီကလီအါမး, အသံကလီကလီအါမး ဟ့ၣ်လီၤသးလၢတၢ်ဒုးပျီပူၤ, နမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါလၢအဝဲ သုးက့ယဲၢ်ဟီၣ်ကဝီၤ, သုးက့ယဲၢ်ဟီၣ်ကဝီၤ, အဝဲ သုးက့ယဲၢ်ဟီၣ်ကဝီၤ နကွၢ်စၢ်ဝဲမ့ၢ် ဖဲလၢ 2023 အဝဲသ့ၣ်လဲၤထီၣ်ဒၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ် အဝဲသံဝဲစၢ်လဲၣ်, နကွၢ်စၢ်ဘၣ်ဒိလဲၤသံန့ၣ် အဂၤ 60 ဘျဲၣ်, ဒီးနကွၢ်စၢ်သုးက့ဃုအပူၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးညါဒီဒူၣ်ဒီထၢ, သုးက့တၢတုၤလၢသုးက့သၢဒီးနာ်က့ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီဒူၣ်ဒီထၢ. အဃိသတးန့ၣ် လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါန့ၣ် ခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်တသူၣ်က့ၤသးကညီၤ ပပှၤကလုာ် ပပှၤကညီ ပပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် အဝဲဒၣ် အသံအါထီၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်ဒုးဟ့ၣ်လီၤသးဒုးလဲၣ်လိၤလီၤ, ကယဲၢ်မ့ၢ်တၢ်စုကဝဲၤအိၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒုးလီၤ, ဟ့ၣ်လီၤသးလီၤ, မၤသကိးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပှၤထီဘိန့ၣ် ပှၤ PDF ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲပဲာ်အၢပဲာ်သီဒၣ်ပဝဲပှၤ KNU ခိၣ်နၢ်ဒီးပဝဲ တကးဒံး အဝဲသ့ၣ်ပဲာ်အၢပဲာ်သီထဲလၢပပှၤကလုာ် ပပှၤ KNU ခိၣ်နၢ်တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပဲာ်အၢပဲာ်သီစ့ၢ်ကီးဒီးပပှၤကညီဖီၣ်စုကဝဲၤ. အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်တဲန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလၢပပှၤကညီဖီၣ်စုကဝဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်တဲအၢတဲသီ, ဘၣ်တၢ်တဲတရီတပါအီၤ, ဘၣ်တၢ်တဲဟးဂီၤလၢကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤလဲၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်တဂ့ၤဘၣ်အဃိ, ခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်တဂ့ၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် ပဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒုၣ်ဒွဲၣ်စံးအၢ လၢကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ် အဃိန့ၣ် အဃိန့ၣ် အဝဲ လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲန့ၣ် ပတဲဒီးပှၤမ့ၢ်တဲလၢ သုန့ၣ်ဒိၣ်ကယံာ်, ဟၢန့ၣ်ဒိၣ်ကယံာ်, န့ၣ်ဒိၣ်ကယံာ်ဧါ ဘၣ်မၠိၣ်သ့န့ၣ်လိၣ်လဲၣ် ဘၣ်မၠိၣ် ပကနၣ်တမုာ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိသးလၢပကနၣ်တမုာ် ပထံၣ်စ့ၢ်ကီးပပှၤကလုာ် ပပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤသးသမူကိးနံၤဒဲးကိးနၤဒဲး, ဟ့ၣ်လီၤစုဟ့ၣ်လီၤခီၣ်ဟ့ၣ်လီၤက့ၢ်ဂီၤကိးနံၤဒဲးကိးနၤဒဲးလီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိသးလၢဘၣ်တၢ်တဲတရီတပါအီၤလဲၣ်. ဘၣ်တၢ်တဲတရီတပါအီၤခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်တဂ့ၤဘၣ်. ဘၣ်တၢ်တဲတရီတပါအီၤခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်တမၤပိာ်ကျဲဘၣ်. ခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ဒိသူၣ်ဒိသးတအိၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ပှၤတဲပှၤ, ပှၤတဲပှၤ ပမ့ၢ်တဲယဲၢ်န့ၣ်တခီဒီး ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲဒီးပပှၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢဖိဒီး ပမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢနံၣ် 75 နံၣ်, ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢယံာ်ကတၢၢ်လီၤလၢကလုာ်ဒူၣ်ခဲလၢာ်ကျါန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလၢပသ့မၠိၣ်တမၠိၣ်မးတန့ၢ်ဘၣ်လဲၣ်. အလီၤတဲဝဲ ပှၤတဲပှၤန့ၣ်နီၢ်နီၢ်ပကြၢးတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် ခီဖျိလၢဘၣ်ဒိပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢတၢ်ဖီလာ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢဟ့ၣ်လီၤသးသမူသ့ၣ်တဖၣ်အဃိသတးန့ၣ် ပတူၢ်လိာ်တသ့ဘၣ်. ပဘၣ်ဟးအ့ၣ်လိာ်သးလၢညီလါခိၣ်လၢပှၤတဲဆါပပှၤကလုာ်န့ၣ် လၢမတၤတဂၤအဃိလဲၣ်. လၢပခိၣ်ပနၢ်သ့ၣ်တဖၣ် အတမၤကျဲဘၣ်အဃိ. အဃိန့ၣ် က့ၤကွၢ်ကဒါက့ၤဖဲလၢကီၢ်ကရံးတၢ်ဒုး, ကီၢ်ကရ့ၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ် ပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသံထဲလဲၣ်, ဒီဒူၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢကီၢ်ကရ့ၣ်အမၠိၣ်န့ၣ် ပသ့တန့ၢ်ဘၣ်လဲၣ်. ခီဖျိလၢအိၣ်ဒီးတၢ်ဂၢၢ်တၢ်မဲာ်ချံ နကွၢ်ပၠးစၢ်မး, ပှၤ အဝဲဒၣ်သုးက့ဃုအပူၤန့ၣ် ပှၤပ့းကျဲညါခဲလၢာ်ကၠီပျီ ဒ်သိးဒီးပယီၤသုးမီၤစိရိၤဆှၢတၢ်အီၣ်တန့ၢ်ဘၣ်, ကဲသိးဒီးပယီၤသုးဆှၢတၢ်ဟၢကျိချံကျိဝၢ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, ပှၤပ့းညါကျဲလၢာ်ပျီန့ၣ်, ကဲသိးဒီးစ့ၢ်ကူးဟဲထီၣ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, ပှၤပ့းတၢ်အီၣ်ကျဲ, ပှၤပ့းစ့ၢ်ကူးကျဲခဲလၢာ်ကၠီပျီန့ၣ်, မတၤတဂၤလၢဆှၢပယီၤအဝဲဒၣ်အစ့ၢ်ကူးလဲၣ်. ဟါ PC, PC ကျဲအိၣ်ဝဲဒၣ်တဘိလၢသုးက့နွံအပူၤန့ၣ်န့ၣ် ဆှၢဝဲပယီၤ, အဃိန့ၣ် ပှၤစ့ၢ်ကူးဟဲတကးန့ၣ် ပှၤဟဲတၢၤလီၤပယီၤတၢ်လၢကဘီယူၤ, ပှၤဒၣ်န့ၣ် ပှၤစုကဝဲၤဂ့ၤ ဒုးတဒူၣ်န့ၣ်ဒုးလဲလိာ်, မၤစၢၤပယီၤတဒူၣ်န့ၣ်မၤလဲလိာ်, အန့ၣ်န့ၣ်လဲၤဒုးမၠိၣ် မတၤဒုးကန့ၢ်ကတမၠိၣ်လဲၣ်. ပှၤတဲဆါသုန့ၣ်အဘၣ်, ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤတဲဆါသုန့ၣ်အဘၣ်, အတကမၣ်ဘၣ်. နသုလီၤတဲဆါအဃိသတးန့ၣ် ပှၤဘၣ်တဲဆါသု, နကွၢ်မး, PC ဒီးသုလဲၤအမၤန့ၢ်ပယီၤသုးမီၤစိရိၤ, ဆှၢန့ၢ်ပယီၤတၢ်အီၣ်, ဆှၢန့ၢ်ပယီၤကျိချံ, ဆှၢတလၢဒၣ်ပယီၤစ့ၢ်ကူးန့ၣ်, မတၤတဂၤလၢအသံကလီကလီလဲၣ်. နသုပှၤကလုာ်, မတၤတဂၤဆှၢပယီၤစ့ၢ်ကူးလဲၣ်, နသုပှၤကလုာ်. မ့မ့ၢ်ယကဲန့ၣ်ခီဒုန့ၣ်, ပှၤကညီလၢတဲတၢ်ကစီၣ်လၢ KNU စှၤဒံစှၤဂၤလၢတဲလၢ KNU န့ၣ်ဂ့ၤ, KNU န့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢ KNU ခိၣ်နၢ်န့ၣ် တမၤဖျိးတၢ်န PC တဒူၣ်န့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢ PC တဒူၣ်န့ၣ် စိးပ့ၤပိာ်ပြးယဲန့ၣ်, အကွၢ်ဝဲတဆါမဲာ်ဘၣ်လဲၣ်. နီၢ်နီၢ်န့ၣ် သုတကြၢးကွၢ်ဆါမဲာ် KTLA ဘၣ်. KTLA န့ၣ် အမံၤဟးဂီၤတအိၣ်ဘၣ်. KTLA န့ၣ် အမၤသကိးလၢပယီၤသုးမီၤစိရိၤတအိၣ်ဘၣ်. ဆှၢတလၢပယီၤတအိၣ်ဘၣ်. အိးထီၣ်န့ၢ်ပယီၤကျဲတအိၣ်ဘၣ်. ဆှၢန့ၢ်ပယီၤတၢ်အီၣ်တအိၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်န့ၣ် သုလဲၤကွၢ်ဆါမဲာ်ဖဲလၢ KTLA န့ၣ်လီၤ. ကဲသိးဒီးလၢနီၢ်ကပီၤထူတဂၤန့ၣ်မး, ဖုကၠီနံၤဒီး နီၢ်ကပီၤထူဆှၢတလၢပယီၤသုးမီၤစိရိၤ, နပှၤ KNLA အိၣ်လၢတၢ်မဲာ်ညါဒီဒူၣ်, KNDO အိၣ်လၢတၢ်မဲာ်ညါဒီးသံကလီကလီလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢ နနီၢ်ကပီၤထူတဂၤန့ၣ် နသုထီဒါတဘူၣ်ဘၣ်လဲၣ်. တၢ်ကရၢကရိလၢဆှၢခီဖျိပယီၤသုးမီၤစိရိၤ, ဆှၢန့ၢ်ပယီၤသုးမီၤစိရိၤတၢ်အီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤလၢသုတဲတဘူၣ်ဘၣ်လဲၣ်. မ့မ့ၢ်လၢ KTLA ခီဒီး သုထံၣ်တၢ်ကမၣ် 24 နၣ်ရံၣ်ဒီး န့ၣ်တဆှၢတလၢပယီၤဘၣ်. လဲၤခးစၢၤပၠးသုတၢ် ဒံး အဃိန့ၣ် ထီဘိန့ၣ် ပှၤတဲအ့ၣ် ကရ့ၣ်နံၤသ့ဒီးမၠိၣ်ဒီးလံ, ကဒံဒၣ်ဘၣ်တဲ PDF သ့ဒီးမၠိၣ်ဒီးလံ, ကရင်ပြည်နယ်န့ၣ် မၠိၣ်တမၠိၣ်မးတသ့ဘၣ်န့ၣ် ပှၤတဲဝဲသ့ၣ် နသုတမၤကျဲဒီး သုမ့ၢ်တမၤကျဲကဲဘၣ်န့ၣ်မး, ထုးက့ၤသုပှၤသုးဖိခဲလၢာ်ကၠီပျီ ထုးက့ၤ, မ့ၢ်ဘျီန့ၣ်မၤလၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢလၢာ်တဂ့ၤ. တမ့ၢ်လၢသုကမၤန့ၢ်သုထံသုကီၢ်, တမ့ၢ်လၢသုကမၤပူၤဖျဲးသုပှၤကလုာ်လၢကုၢ်အလီၢ်န့ၣ် သုမဲာ်သၣ်တဒူၣ်အံၤ, သုမဲာ်သၣ်န့ၣ်လၢသုကမၤဒီး သုကဒီးသုခံလၢပယီၤဘျီ သုကအီၣ်ပယီၤက့လီၤဒီး. ကီၢ်ကရ့ၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ် ပှၤဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီဒူၣ်, ပယီၤစ့ၢ်ကီးဟဲထီၣ်ဖျိတကွၢ်ဝဲဒံး, ပှၤပ့ၤကျဲလဲလံဟဲထီၣ်ဖျိန့ၣ် မတၤတဂၤဆှၢလဲၣ်, နီၢ်ကပီၤထူဆှၢဝဲ. န့ၣ် Johnny ကွၢ်ဝဲဒၣ်မုာ်မုာ်, Johnny ပျဲထုးအီၣ်ပၠးဝဲဒၣ်, Johnny မၢထၢအီၣ်ပၠးတၢ်ခိတၢ်သွဲဒံးဖဲန့ၣ်, DKBA ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, PC ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, KNU ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, ပှၤကညီဖိ, ပှၤကမျၢၢ်ဒုးဘၣ်ဟ့ၣ်တၢ်ခိတၢ်သွဲ, ဒ်သိးဒီးကမျၢၢ်တၢ်ဆၢမုၢ်လၢ် ကမျၢၢ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်သဘျ့န့ၣ် သုမၤလၢပှဲၤတသ့ဘၣ်. သုထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ အနံၣ်ပှဲၤဆံလံလဲၣ်. သုတၢ်ပၢၢ်ဆၢစးထီၣ် 75 နံၣ်နာ်က့န့ၣ် သုမၤနၢၤပာ်သုပှၤကလုာ်န့ၣ် လၢတချုး 75 နံၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ်လံ. နသုကစဲးမၤနၢၤဒီးသုထံဖိကီၢ်ဖိကဲကဲန့ၣ်လၢ ပှၤမၤစ့န့ၣ်တဝံၤဒံးဘၣ် လဲၤထၢပာ်ဆိတၢ်ခိတၢ်သွဲ, ပှၤမၤဘုခ့တဝံၤဘၣ် လဲၤထၢပာ်ဆိတၢ်ခိတၢ်သွဲ, မ့မ့ၢ်တၢ်ခိတၢ်သွဲချ့မး. မ့မ့ၢ်လၢကဒုးန့ၢ်က့ၤ ကဲသိးအၢၣ်လီၤသးလၢကမၤတၢ်လၢထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်ဂီၢ်ခီဒုန့ၣ်, အဝဲဒၣ်တမၤလၢပှဲၤနီတဘျီဘျီဘၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်ခိတၢ်သွဲသုလဲၤထၢညါန့ၣ် မဲာ်ဘျီၣ်. မ့ၢ်ပှၤဘုခ့ဟဲထီၣ်ဂ့ၤတဂ့ၤတသ့ၣ်ညါဘၣ် လဲၤထၢဆိ, ပှၤဘုဟဲထီၣ်ဂ့ၤတဂ့ၤ မ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်တအီၣ်ဘၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ် လဲၤထၢဆိ. မ့မ့ၢ်လၢကမျၢၢ်တၢ်လိၣ်ဘၣ်လၢထံကီၢ်တၢ်သဘျ့အီၤန့ၣ် သုတမၤလၢပှဲၤဘၣ်. အယ့ၢ်ပူၤန့ၣ် နသုလံၣ်န့ၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်, ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် သုလံၣ်စ့ၢ်ကီးဒီးနသုပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ လၢအဝဲအဒုးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဒုးတဒူၣ်န့ၣ်ဒုးလဲလိာ်, မၤသကိးလၢပယီၤဒူၣ်န့ၣ်မၤ, စၢပယီၤဒူၣ်န့ၣ်စၢန့ၣ်, ပှၤတဲသုလၢ သုအိၣ်လၢပှၤကညီကီၢ် သုဂုာ်က့ၤသုဝ့ၢ်တဝ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤတဲအါန့ၣ်အဘၣ်. လၢခံပကဘၣ်တူၢ်လိာ်က့ၤမး လၢလီၤပက့ၤလီၤသးလၢညါ ဘၣ်တူၢ်လိာ်ကဒါက့ၤဝဲဒၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢပှၤကလုာ်သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသံက့ၤဒီး, ဒုးလဲလိာ်က့ၤဒီး, ပှၤတဲပတၢ်ဒုးပကနၣ်ကမုာ်ဝဲလဲၣ် ပဘၣ်ဆၢထၢၣ်တြီဆၢ ပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ကဒါဒီး, ပှၤတဲဒၣ်န့ၣ်အဘၣ်ဒီးက့ၤ, ပှၤဒၣ်ပှၤမၤတတဲာ်ဖျုးဖျုးဝဲဒၣ်လၢပပှၤကလုာ် ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ မၤတတဲာ်ဖျုးဖျုးတဘူၣ်, မၤတတဲာ်ဖျုးဖျုးတဘူၣ်လၢဒၣ်ပှၤကလုာ် ထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်သံကလီကလီဝဲဒၣ်ယဲန့ၣ်န့ၣ်. ပှၤမ့ၢ်တဲန့ၣ်တဲလၢတဲဆါခိၣ်နၢ်, တၢ်လၢခိၣ်နၢ်န့ၣ် အအိၣ်ဒၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဝဲ တဘၣ်လိၣ်တဲဆါဘၣ်. ကဲသိးဖုဘီတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ယကတဲမၤမၤလီၤ ယကတဲဆီဘိလီၤ. ဖုဘီတဲဒၣ်ခိၣ်နၢ်မၤတၢ်မ့ၢ်တဘၣ်န့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ကမျၢၢ်တၢ်ထံၣ်, ကမျၢၢ်ဝဲဟ့ၣ်လီၤတပှၢ်တၢ်ထံၣ်မး မ့ၢ်တၢ်ချံဖျိးလၢလံ သုတနၢ်ဟူနီတဂၤ. နသုဆိကမိၣ်န့ၣ် သုကးပ့ၤသုနၢ်ကဲသိးဒီးလၢခ့လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် သုကးပ့ၤကန့ၢ်န့ၣ်, တန့ၢ်ဘၣ်. သုဆိကမိၣ်န့ၣ် သုကမၤဘံၣ်မၤဘၢဒၣ်ကဲသိးဒီးခ့လၢညါခါန့ၣ်, တန့ၢ်ဘၣ်. နသုကထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကညီဖိ သုပှၤကလုာ် ပှၤကညီန့ၣ် သုဆိကမိၣ်အီပီကဲသိးလၢညါခါန့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်. ပပှၤကညီဖိခဲခဲအံၤန့ၣ် အစမးထီၣ်လံ. ခိၣ်နၢ်န့ၣ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤမတၤဒုလဲၣ်နာ်က့ ပပှၤကညီဖိန့ၣ် သ့ၣ်ညါထီၣ်လံ. အဃိသတးန့ၣ် ကဲသိးဒီးလၢသုတၢ်ဖံးတၢ်မၤခဲခဲအံၤလၢ ပှၤ 2 နံၣ်ဖိတၢ်မၤန့ၣ် ပှၤနၢ်ပၢၢ်သ့ၣ်ညါခဲလၢာ်လီၤ. PC တဖှဲးဒၣ်မၤမတၤဒုလီၤ. တဒုးပယီၤက့ၤဘၣ်. အိၣ်ကရီကဒးဟး အိၣ်ခိးဒၣ်ဒ်သိးတဒီစါန့ၣ် လၢကျဲကပၤဒီဒူၣ်ဒီထၢ ဟးထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ လီၤလီၤသုကကဲ PC သုးန့ၣ်မး က့ၤအိၣ်လၢသုဖိသုမါလၢဟံၣ်န့ၣ် မၤအါထီၣ်လၢသုဒံၣ်သုဖိန့ၣ် နဝါ. သုလဲၤမၤထီၣ်တၢ်ကရၢကရိသၢဖုလွံၢ်ဖုယဲၢ်ဖုဃုဖု သုမၤနၢၤထံဖိကီၢ်ဖိလီၤဒီး တမ့ၢ်လၢသုကမၤန့ၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိအတၢ်မိၣ်န့ၢ်သးလီ. ထံဖိကီၢ်ဖိလၢမိၣ်န့ၢ်သးလီန့ၣ်လၢ အိၣ်ဒီးကစၢ်ထံကစၢ်ကီၢ် ဒ်သိးဝဲတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အိၣ်န့ၣ် ယတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အိၣ်ဒီးဝဲ ထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒ်န့ၣ်. နသုအသုးလဲၤဖီၣ်စုကဝဲၤလၢသုကလဲၤမၤအီၣ်စံးဘှါယ့ သုမၤနၢၤလၢထံဖိကီၢ်ဖိတဒူၣ်န့ၣ်. ပှၤကညီလၢသုဘၣ်တဲဆါ, ပှၤကညီလၢသုတဘၣ်ပၢလီၤလၢသုစရီပူၤဘၣ်န့ၣ် လၢ PC နီၢ်ကပီၤထူတဖှဲးန့ၣ်, ပှၤဆှၢတလၢပယီၤ ပှၤဆှၢန့ၢ်ပယီၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် နီၢ်ကပီၤထူန့ၣ်လီၤ. ကျဲန့ၣ်အိၣ်တဘိလီၤလၢသုးက့နွံတကပၤန့ၣ်, ပှၤပ့ၤလၢာ်လံလၢတစ့ၢ်ကီးကျဲန့ၣ်, သုဆှၢတလၢ, သုမၤတလၢ, အါန့ၣ်န့ၣ်သုတဲလၢသုမၤလၢသုထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်, ဘျီန့ၣ်သုတအဲၣ်တၢ်ဒုးတၢ်ယၤဘၣ်, မ့ၢ်တအဲၣ်တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် ပာ်လီၤစုကဝဲၤခဲလၢာ်. နီၢ်ကပီၤထူနာ်က့ ကဟ့ၣ်အိၣ်ဃီအိၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလံလၢယိၤကီၢ်န့ၣ်, အိၣ်ဝဲအ့စ့ဘၣ်လဲၣ်. DKBA တဖှဲးန့ၣ်နာ်က့, ဟးထၢတပှၢ်တၢ်ခိတၢ်သွဲန့ၣ် ထၢပာ်ပၠးဒံး, ပှၤထၢသၢဘးထၢဃုဘး. တထံၣ်လၢမၤဘျုးမၤဖှိၣ်တၢ်ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်က့ၤဘၣ်. ခီဖျိလၢသုတၢ်အိၣ်မူသုတၢ်သကဲးပဝးအိၣ်ကဲန့ၣ်အဃိသတးန့ၣ်, ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤကွၢ်တလီသု, ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤတဲဆါသုန့ၣ်လၢသုအိၣ်မူအဖီခိၣ်. နကွၢ်ဘၣ်မီၤဆံၣ်သူတဂၤန့ၣ်, အခါက့ၤမၤသကိးလၢကရၢမိၢ်ပှၢ် ကဟးကဲဒံးမီၤဆံၣ်သူတဂၤ, တဲလီၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢသးဝဲသးတမၤဖီၣ်စုကဝဲၤ သးတစဲးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤလၢၤဘၣ်, တၢ်ကဟးဆှဲးတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ, အကမၤဂ့ၤထီၣ်သးလၢအကျဲကတၢၢ်မးန့ၣ်. ပှၤမ့ၢ်ဘၣ်သးနာ်ဘၣ်သး မီၤဆံၣ်သူၣ်တဂၤနာ်ယၤ, မီၤဆံၣ်သူၣ်ဒီးသ့ၣ်စးဖီၣ်န့ၣ်နံၣ် 30 လံဒီး, ကျဲကကတၢၢ်မးကဟဲက့ၤမၤလိထီၣ်ခိၣ်သၣ်ဂ့ၤ သုမ့ၢ်ဘၣ်သးတူၢ်လိာ် တူၢ်လိာ်သ့. ခိၣ်နၢ်တဒူၣ်န့ၣ် ဘၣ်မၤလၢဟးဃုထၢတၢ်အသိးဒီးထွံၣ်, ကဲသိးဒီးလၢဟးဒီး ဟးဒီးတဒီစါန့ၣ် အၢချ့တံၢ်ဝဲန့ၣ်, မ့မ့ၢ်လၢဟးထၢတၢ်ခိၣ်တၢ်သွဲန့ၣ် ဟးထၢဘၣ် ထၢဃုာ်လၢစဲးဘ့ကီး, မတၤဒုလဲၣ်. ပပှၤကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိဘၣ်ဖှီၣ်ဘၣ်နး ဟးစံၣ်မှံဟးဖျိးလံဒီး, ဒီးပပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ ဘၣ်သံဘၣ်ဝီဒီဒူၣ်လံဒီး ပဆၢတလၢပယီၤသုး ပဆၢန့ၢ်ပယီၤစ့ၢ်ကီး ပသးတိၤဧါ, နီၢ်ကပီၤထူသးတိၤ. က့ၤဆိကမိၣ် နီၢ်ကပီၤထူသးတိၤ. ဆိကမိၣ်ဝဲဒ်, ပယီၤန့ၣ်အလဲၤက့ၤတသ့နီတကၠိၢ်လၢၤဘၣ်, နကွၢ်စၢ်သုးက့ဃုန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဖးယံာ်လံမ့ၢ်ဧါ, အဝဲသ့ၣ် ဟံးဝ့ၢ်တဝ့ၢ်န့ၢ်လံဧါ, တန့ၢ်နီတဝ့ၢ်ဘၣ်, အိၣ်ပၠးလွံၢ်ဖုယဲၢ်ဖုဘျီ အိၣ်ပၠးလၢတစိၤ အိၣ်ပၠးလၢမတၤဒုဖဲန့ၣ်, န့ၣ်လၢလိၣ်မုၢ်ဂၤလီၤ, ဟါ, လိၣ်မုၢ်ဂၤလီၤ, လိၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်, အဝဲသ့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အိၣ်, လၢကမၤဖျိးနီၢ်ကပီၤထူန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, တမၤတၢ်လၢအထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်, မၤဖျိးဝဲဒၣ်အတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အိၣ်, ဘၣ်လဲၣ်တမၤဖျိးဝဲဒၣ်ဘၣ်, တမၤဖျိးဒၣ်ယဲၢ်ပူၤန့ၣ် ဒိးထၢပၠးဝဲတၢ်ခိတၢ်သွဲ, တၢ်လိၣ်န့ၣ်လီၤ လိၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်, မ့မ့ၢ် ခ့ထံအဲလ် တဖုန့ၣ်တၢ်တဘၣ်န့ၣ်အသးနီထံ, မ့ၢ်လၢပှၤဟးထၢသဒီစးဒူၣ်န့ၣ် ဟီဒုးစဲးဝဲကၢ ပှၤကညီတမ့ၢ်လၢအဲၣ်ထံကီၢ်အဲၣ်ပှၤကလုာ်, မ့ၢ်တဲဒၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်လၢအဲၣ်ပှၤကလုာ် အဲၣ်ပှၤကလုာ် မ့ၢ်တဲဒၣ်တၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤတဘျီဘျီ မ့ၢ်တၢ်နံၣ်ထီၣ်သီတဘျီဘျီ မ့ၢ်တဲလၢကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢတဘျီဘျီန့ၣ်, ပှၤမၤတၢ်လၢထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်ကိးဂၤဒဲး, ကီၢ်ပူၤလၢတဲဝဲတဒူၣ်န့ၣ် ဝ့ၤထီၣ်ဝဲတဂၤတဂၤတထံး. မ့ၢ်လံဂၤန့ၣ်ဝ့ၤထီၣ်လံ မ့ၢ်လံဂၤန့ၣ်ဝ့ၤထီၣ်လံ ဆိကမိၣ်ဒ်ဝဲန့ၣ်ယၤ, တၢ်ဆါဟံၣ်ပူၤတကြၢးလၢၤဘၣ်ခိၣ်နၢ်ဒုန့ၣ်, တဲတဂၤန့ၣ် ကမၤလၢထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ, တုၤလၢမ့ၢ်မၤထီၣ်ဘျီဒုန့ၣ်ယၤ, လဲၤလၢဆးကျးဒါလီၤ တဲတမျိုး မၤတမျိုး, ဝံၤန့ၣ် မၤမတၤဒ်လဲၣ် ထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်တသ့ၣ်ညါဖျိဖျိရှဲရှဲဘၣ်, မၤလၢတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢ မၤလၢတၢ်ခုကညီၤ, ဝံၤလီၤန့ၣ် မၤယံာ်ထီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢ ပှၤတဒူၣ်ဝဲန့ၣ်, ကီၢ်ကရံးတၢ်ဒုးဝဲန့ၣ်န့ၣ်, ပပှၤကလုာ်မ့ၢ်သံထဲထဲန့ၣ်န့ၣ် ပမ့မ့ၢ်ပှၤကညီလၢပအဲၣ်ပပှၤကလုာ်န့ၣ် ပဆှၢတလၢပယီၤတဘူၣ်ဘၣ်, ပဆှၢန့ၢ်ပယီၤစ့ၢ်ကီးသ့ၣ်တဖျိဘၣ်, ပတဘၣ်သးစၢက့ၤဘၣ်, ဝဲအံၤတမ့ၢ်ဧါ, ဆှၢ, ပလီၢ်ဘၣ်မ့ၢ်တဲလီၤန့ၣ် တဲညါန့ၣ် ပှၤကညီဖိတဒူၣ်န့ၣ် ပှၤကညီဖိတဒူၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢ ကမျၢၢ်မၤတကးဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး သုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢဟ့ၣ်လီၤသးဒူၣ်န့ၣ်, ပှၤလီၤတဲာ်ဒီးပှၤတဲဝဲသုန့ၣ်, သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် အလီၤတဲာ်အဃိန့ၣ် အဘၣ်တဲ, သုမၤသးမ့ၢ်မိၢ်နီၢ်သု နသုမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ် ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် ခိၣ်နၢ်န့ၣ်လၢအဂ့ၤအိၣ်အိၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ဘၣ်တၢ်ဖီၣ်ပျံၤအီၤလၢအတဂ့ၤဘၣ်တဒူၣ်န့ၣ်အဃိန့ၣ်, မၤတၢ်တဘူၣ်ဘၣ်, ဟိးတဘူၣ်ဘၣ်, လဲၤတဘူၣ်ဘၣ်. ဝံၤန့ၣ် နဆိကမိၣ်န့ၣ် NCA, NCA န့ၣ် လီၤမၢ်န့ၣ် တလီၤမၢ်ဘၣ်. ခဲခဲအံၤမၤသးလီၤ. ခီဖျိလၢ မီၤဆံၣ်သူၣ် တဲလၢတအီၣ်လၢပယီၤသုးမီၤစိရိၤအစ့လၢၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤတဲထီၣ် တဲထီၣ်တၢ်ဒ်လဲၣ်နသ့ၣ်ညါ. မ့ၢ်အီၤလဲၤတဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ခဲလၢာ်လၢဘၣ်ဃးဒီးပှၤဟးဆါအီၣ်ပိာ်မုၣ်ပိာ်မၢၤ ပှၤမၤ casino ပှၤမၤလီကစၢ် ပှၤမၤမတၤဒုဒူဒူန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤပၢန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤတီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ KNU ခိၣ်နၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. ပၢလီၤဟၢ ပဲာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ KNU ခိၣ်နၢ် စုပူၤခဲလၢာ်လီၤ. ပှၤဒၣ်မ့ၢ်အီၤလဲၤန့ၣ် အိၣ်လၢအကီၢ်, အိၣ်လၢအကီၢ်နဝါ. ပဝဲဒၣ်ပကီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. ပမၤတၢ်လၢတမ့ၢ်တၢ်ဘျၢသဲစးဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, မုၢ်တနံၤပကီၢ်အိၣ်ဝဲ, ပှၤကက့ၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ပ history, ပှၤကက့ၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်သကဲာ်ပဝး, ပှၤဟ့ၣ်ဝဲကီၢ်သ့တသ့န့ၣ် ဘၣ်ဆၢတဲာ်ဒ်အံၤ. အဃိန့ၣ် KNU ခိၣ်နၢ်ခဲကနံၣ်န့ၣ် အမံၤဟးဂီၤသၣ်ဟးဂီၤလၢ ဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဖျၢၣ် တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ထံကီၢ်ကိးဘ့ၣ်ဒဲးသ့ၣ်ညါဝဲသ့ၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤ. လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ် အဃိသတးန့ၣ် သုကပိာ် KNU ခံလၢသုကဒိၣ်ထီၣ်ဟၢ federal ကီၢ်စၢဖှိၣ်ကရၢ, ဘၣ်ဒ်န့ၣ် တနီၤနီၤန့ၣ်တဲလၢကီၢ် တၢ်သဘျ့မ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ် ကမၤထီၣ်ဟၢ self determination နမၤတန့ၢ်ဘၣ်. KNU န့ၣ် မၤတန့ၢ်နီတခါခါဘၣ်, မံၤဟးဂီၤလၢာ်လံ. အဝဲဒၣ် ထံကီၢ်ဃၣ်ကၢၤ နမ့ၢ်ကမၤထံကီၢ်န့ၣ် နဘၣ်တီၢ်လၢထံကီၢ်ဃၣ်ကၢၤ, ဘီမုၢ်စၢဖှိၣ်ကရၢန့ၣ် ဘီမုၢ်စၢဖှိၣ်ကရၢတဟ့ၣ်နၤဘၣ်, နမ့ၢ်နသူးသ့ၣ်နလၤကပီၤအိၣ်လၢ န reputation အိၣ်လၢ နဟးဆါပိာ်မုၣ်ပိာ်မၢၤ နဟးမၤ casino နဟးမၤဟးဂီၤတၢ်, နကီၢ်မးတအိၣ်ဒံးဘၣ်, နကီၢ်န့ၣ် မးတအိၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် နမ့ၢ် အိၣ်နလုၢ်လၢ်နသကဲာ်ပဝးမ့ၢ်ဖျါဒ်န့ၣ်န့ၣ် ပှၤကဟ့ၣ်နၤကီၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ ပှၤကတဲလၢနပၢကီၢ်တသ့ဘၣ်. ဝံၤန့ၣ် ပှၤကမၢနလဲၤအိၣ်ပယီၤစုဒုၣ်ဖးလၢ်ဒီးလီၤ နဟါ, နကညီကီၢ်န့ၣ် အိၣ်လၢပယီၤအကီၢ်ပူၤ ပယီၤပၢပာ်ဝဲ, ခဲခဲန့ၣ်သုဂုာ်န့ၢ်ကဒါ, သုဂုာ်ကီၢ်မးတန့ၢ်ဒံးဘၣ် သုဟးမၤထီၣ်တၢ်လၢတပီၤကျံၢ်တပီၤကျိၤဘၣ်. အန့ၣ်န့ၣ် ဘီမုၢ်စၢဖှိၣ်ကရၢကဆၢတဲာ်န့ၢ်သုလၢအံၤ သုကီၢ်သုပၢသ့လံ, တယုၢ်ယၤ ဆိကမိၣ်တဂ့ၤနဝါ. ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ. ဝံၤခဲခဲန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤပဲလီၤလၢတၢ်, မ့ၢ်အီၤလဲၤပဲလီၤလၢ KNU ခိၣ်နၢ်ခိၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢ တဘၣ်တၢ်ဘျၢသဲစးဘၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢ လီကစၢ်လၢ online သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, လၢတၢ်ဆါပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်အီၤလဲၤတဲလၢ KNU ခိၣ်နၢ်ခဲလၢာ်လီၤ. ခဲခဲန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤပှံထီၣ်တၢ်လံ, အကဘီယူၤလီၤတဲာ်အါထီၣ် အဃိန့ၣ် ဝဲပှၤကညီပှၤကလုာ် KNU ခိၣ်နၢ်န့ၣ် မံၤဟးဂီၤလၢာ်လံ. ဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါထဲလၢပဝဲပှၤကညီဖိတမ့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤဒီဒူၣ်, ယိၤကီၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်မးသ့ၣ်ညါဝဲသ့ၣ်ဂ့ၤလၢာ် လံ. အဃိန့ၣ် နကလဲၤပိာ် KNU ခံလၢကမၤထီၣ် စၢဖှိၣ်ကရၢ, federal စၢဖှိၣ်ကရၢ ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ. မတဂၤမးတကစၢ်န့ၣ် နဘီမုၢ်စၢဖှိၣ်ကရၢကစၢ်န့ၣ် နမံၤလၢလၢ အအံၤနကီၢ်နပၢသ့ ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ. ဝံၤန့ၣ်မၤကသံၣ်ကသီ, မ့ၢ်အီၤလဲၤတဲဝဲသ့ၣ်ရှဲရှဲလီၤ. မ့ၢ်အီၤလဲၤပဲလီၤလၢဝဲသ့ၣ်ခိၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. မ့ၢ်အီၤလဲၤဝဲန့ၣ် အမ့ၢ်မၤဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤတဒူၣ်န့ၣ် သၢပျၢၤနာ်က့န့ၣ် အတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အိၣ်ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်. မ့ၢ်အီၤလဲၤန့ၣ်အိၣ်လၢအကီၢ်, နမီၤဆံၣ်သူး, န Johnny သ့ၣ်, န Roger K သ့ၣ်, ရွှေမော် သ့ၣ်ဒူၣ်န့ၣ် အကီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. နယၤနၤသ့ၣ်ဒူၣ်န့ၣ်အိၣ်လၢ casino ကနါလီၤ. ပှၤတဒူၣ်ဝဲန့ၣ် အကီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. အကီၢ်တအိၣ်ဘၣ် ဟးမၤထီၣ် casino, ဟးမၤထီၣ် တၢ်ဆါပိာ်မုၣ်ပိာ်မၢၤတဒူၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တရားဝင်ဘၣ်. မ့ၢ်အီၤလဲၤမၤန့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤတရားဝင် ပဝဲဒၣ်ပအိၣ်လၢအကီၢ်, ဘၢမၤ မၠဲမၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဘ့ၣ်. ဝဲပဝဲကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ် မတဂၤမးတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ပှၤသ့ၣ်ညါတၢ်ထဲလၢပကစၢ်ပှၤကညီလီၤ. ပကစၢ်ပှၤကညီဖိမးန့ၣ် တသ့ၣ်ညါန့ၣ်ဘၣ်အိၣ်ဒံး. အဃိန့ၣ် တၢ်တခါန့ၣ် ပဘၣ်သ့ၣ်ညါလီၤပသးဒီး ဘၣ်တဲသကိးက့ၤလိာ်သး. နကွၢ်ဝဲမး, ခဲခဲအံၤ ပှၤကညီညါန့ၣ် သုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲးန့ၣ် ဒုးတၢ်, ဒုးတၢ်လၢကမၤန့ၢ်တၢ်သဘျ့လီၤ. လၢစၢပယီၤဒုန့ၣ်စၢလီၤ, သုတလိၣ်မၤန့ၢ်တၢ်သဘျ့လၢၤဘၣ်သုန့ၣ်, သုတလိၣ်မၤလၢၤတၢ်သဘျ့လၢၤဘၣ်. က့ၤထံၣ်လီၤလၢသုဖိသုမါခီၣ်ထံး, က့ၤအိၣ်လၢဒဲကဝီၤပူၤန့ၣ်, ပှၤတီၢ်ထီၣ်ကီၢ်ချၢန့ၣ် ဟဲလၢကီၢ်ချၢအံၤ အဘျုးအဖှိၣ်တအိၣ်ဘၣ်. 75 နံၣ်ကတုၤ 76, 76 ကတုၤ 77, 77, 80. ခဲကနံၣ်, ကရ့ၣ်နံၣ်, ကချ့ၣ်, က့ၤပၢကဒါက့ၤတၢ် state လၢာ်လံ, ကယံၤန့ၣ်ကပၢကဒါက့ၤတၢ် state လိၣ်ဒံးဖးယံာ်ဒံး. လၢကစၢ်ကဒဲကဒဲတဃူဘၣ်ဆိ, လၢကစၢ်ကဒဲကဒဲတဃူဘၣ်ဆိ, လၢပှၤဒုးတၢ်န့ၣ်, မၤန့ၢ်န့ၢ်ဒီးပယီၤတၢ်အိၣ်ဒ်န့ၣ်, နက့ၤဆိကမိၣ်ဝဲဒ် တၢ်ယဲၢ်န့ၣ်န့ၣ် နပှၤကလုာ်ကလဲၤတုၤလၢတၢ်မၤနၢၤဖီတၢၢ်ကဲလီၤ. ညီဘၣ်. တညီဘၣ်. အဃိန့ၣ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိကိးဂၤဒဲး, သုမ့ၢ်ထီၣ်, သုမ့ၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤဒီး KNU မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ်, ဆီၣ်ထွဲဒီးကွၢ်, ဒီးသုမ့ၢ်အိၣ်ဒီးလၢ KNLA တၢ်ပၢတၢ်ပြးဖီလာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, KNDO တၢ်ပၢတၢ်ပြးဖီလာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သုပျၢ်သးဖဲသုပျၢ်သး, သုပျၢ်သးလၢသုကဒုးလီၤပှီၢ်သုးမီၤစိရိၤ, ဖဲသုကဒုးလီၤပှီၢ် အခီပညီန့ၣ် သုမၤလၢာ်ဂီၤသုတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီး သုကမၤဟးဂီၤသုက့ၢ်သုဂီၤဒီး သုကဟ့ၣ် လီၤသုသးသမူလၢတၢ်ကလီကလီလီၤအံၤတဲနၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိ နီၢ်ကပီၤထူအိၣ်ပာ် special လီၤလၢကဘၣ်စၢပယီၤန့ၣ် DKBA နာ်က့ အိၣ်ပာ် special လီၤလၢသ့ၣ်စးကဖီလၢနသုန့ၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤကညီလၢသုမၤသကိးနာ်က့ သုကဘၣ်ပလီၢ်သုသး. နကွၢ်အံၤ, ဘိကၠီနံၤန့ၣ် အဝဲထီဘိန့ၣ် အဘၢတၢ်လၢမီၤဆံၣ်သူးလီၤ. မီၤဆံၣ်သူးန့ၣ် အမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်ဂ့ၤဖးယံာ်လံ. တဲဒၣ် သးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤတဲသးမိမိနာ်က့ သးတပာ်ဝဲတၢ်, နပာ်ဝဲတၢ်ကမၣ်ကသ့ဧါ. တၢ်တဂ့ၤနီတဘျီဘျီ. နဖီၣ်စုကဝဲၤဒီးနဟဲက့ၤခးနပှၤကလုာ်, နအီၣ်ပယီၤလါလဲ, တၢ်န့ၣ်နမၤဂ့ၤမတၤဒုလီၤ, နမၤသံနပှၤကလုာ်ဒီဒူၣ်ဒီး အန့ၣ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်သးတူၢ်လိာ်အီၤလၢ တၢ်ကရၢကရိပူၤမုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်အိၣ်ဒံး, သုတူၢ်လိာ်ပၠးမး. လီၤလီၤဆဲးခဲန့ၣ် မီၤဆံၣ်သူးထၢထီၣ်တၢ်ကူၣ်, တဲလၢတအီၣ်ပယီၤလါလဲလၢၤဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်ဟ့ၣ်ခူသူၣ်အီၤစ့နာ်က့ ပကသ့ၣ်ညါ, ခီဖျိလၢ မ့ၢ်အီၤလဲၤဂံၢ်လီၤစၢ်အဃိသတးန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ပှၤကညီတၢ်မၤစၢၤအဃိသတးန့ၣ် သူအီၣ်မီၤဆံၣ်သူးဧါ. တၢ်တဒူၣ်န့ၣ် ပဘၣ်က့ၤဆိကမိၣ်ကဒါဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်, ပပှၤကလုာ်န့ၣ် ကဲတၢ်ပှၤကုၢ်တစိၤ တမီၢ်လံဘၣ်, ဖးယံာ်လံ. ပအဲၣ်ဒိးလၢပဒံၣ်ဖိဖိစိၤနာ်က့ သ့ၣ်ညါထီၣ်က့ၤပပှၤကလုာ်အဝဲဒၣ်အတၢ်တူၢ်ဘၣ်, န့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်သဘျ့, ဒီးပှၤကလုာ်လၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤလၢ တူၢ်ဘၣ်တၢ်ဖှီၣ်တၢ်နးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပူၤဖျဲးက့ၤထီၣ်ဝဲတဘျီ. ဝဲအံၤတမ့ၢ်ဘၣ်, PC ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, DKBA ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, KNU ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, BGF ထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ, ကမျၢၢ်တဒူၣ်န့ၣ်သံလီၤသး. သုမ့ၢ်က့ၤအိၣ်တပူၤဃီတလိၣ်ဃီ, ပှၤကညီလၢမၤတၢ်တဂ့ၤဘၣ်ဒူၣ်န့ၣ် ခီဒ်န့ၣ် သုထုးထီၣ်ဝဲထံၣ်မး. ဝဲန့ၣ်ကမျၢၢ်နာ်က့ကသွဲသဲသးလီၤယံၤမး, ဘၣ်ဟ့ၣ်တကပၤဃီ, ဝဲအံၤဟ့ၣ်သၢကပၤလွံၢ်ကပၤ ကမျၢၢ်သံလီၤသး. ဝံၤန့ၣ်ဖဲအယ့ၢ်ပူၤန့ၣ် သုမ့ၢ်အိးထီၣ်ပၠးတၢ်ဒုးန့ၣ် ကမျၢၢ်ဘၣ်စံၣ်ပၠး. သုတဒိသူၣ်ဒိသးလၢကမျၢၢ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် သုဘၣ်အိၣ်မူယဲၢ်ယဲၢ်အံၤ, သုတၢ်ဒိသူၣ်ဒိသးမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်မး သုတဂုာ်လဲၤသူၣ်ထီၣ်သုဟံၣ်သုဃီလၢယိၤကီၢ်, ဘျီဒုးသုကပာ်သုပှၤကလုာ်လၢကီၢ်ပယီၤတကပၤ, လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢ, ဘျီဒုး သုဟးခွဲတပှၢ်ဒီးတၢ်ခိတၢ်သွဲမဲာ်ကျိၣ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 ်, ခွဲက့ၤလၢအဝဲဒၣ်စဲးဘ့န့ၣ်, သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်အိၣ်ကဲန့ၣ် ဝဲအံၤန့ၣ် သုမၤဖှီၣ်မၤနးသုးမုၢ်သံၣ်ဘိတကးလၢ, သုမၤဖှီၣ်မၤနးဝဲဒၣ်ကမျၢၢ်န့ၣ် ကမျၢၢ်န့ၣ် ဖှီၣ်လီၤသံယၤသံ, မၤလၢဂီၤခီအီၣ်လၢမုၢ်ဟါမးတယၢ, ဝံၤန့ၣ် သုမ့ၢ်ထီၣ်စခါမ့ၢ်န့ၢ်တဖျၢၣ်ဖျၢၣ်, သုကမျၢၢ်မ့ၢ်ထံၣ်လီၤသုဒၢန့ၣ် ကမျၢၢ်သးခုညါ, အဝဲမုၢ်လၢ်ကွၢ်ကၠိဝဲဒၣ်အတၢ်သဘျ့, ယတၢ်သဘျ့ကန့ၢ်, အဃိန့ၣ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ် ယကဘၣ်ဖီန့ၢ်အမ့ၤ ယကဘၣ်ဒုးအီၣ်တၢ်, သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်လိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤ, အဝဲထီဘိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကွၢ်တၢ်လၢအခိၣ်နူာ်ကိးပူၤန့ၣ် အိၣ်လၢကမၤစၢၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢ မုၢ်လၢ်ကွၢ်ကၠိအတၢ်သဘျ့. နသုဟီဒုးန့ၣ် တမ့ၢ်လၢလၢသုတၢ်မုၢ်လၢ်ကွၢ်ကၠိအိၣ်ကဲန့ၣ်, ကမျၢၢ်လၢသုးမုၢ်သံၣ်ဘိမၤစၢၤလိာ်သးကဒဲကဒဲ, လၢသုကဲခိၣ်နၢ်ဒိၣ်တမ့ၢ်သုမၤစၢၤတၢ်နီတမံၤ, ဖဲအယ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် သုလဲၤဒိးပၠးခံလၢမ့ၢ်အီၣ်လဲၣ် သုဒၢလီၤမ့ၢ်အီၣ်န့ၣ်မး, သုဒၢထီၣ်ဖးယံာ်လံလၢမ့ၢ်အီၣ်လဲၣ် ဒ်အဖိဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ် ပှၤကညီကီၢ်န့ၣ် ကဲထီၣ်မ့ၢ်အီၣ်လဲၣ်ကီၢ်လါထုးလံ. ယတဲသု, ပှၤကညီလၢလၢဒုးတၢ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ်, သုတဒုးတၢ်ဘၣ်ဂ့ၤကတၢၢ်လီၤ. သုတဒုးတၢ်ဘၣ်ဂ့ၤကတၢၢ်လီၤ. သုဒုးနာ်က့သုသ့မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်. သုသ့မ့ၢ်ကန့ၢ် ပှၤကဆှၢထီၣ်စ့ၢ်ကီး ပှၤကဆှၢတလၢ လၢသုကျါအိၣ်ပၠးလၢတၢ်မဲာ်ချံ ဖဲန့ၣ်အယ့ၢ်မ့ၢ်န့ၣ် ဟးလူၤဃုခးဟုၣ်ပၠးသု, သုတလိၣ်ခးတၢ်ဘၣ်ခဲခဲန့ၣ် ခိၣ်နၢ်လၢလၢသုလီၤကတၢ်တဒူၣ်မ့ၢ်သံလၢၤမး, စးထီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢလၢသီဘျီဒုန့ၣ် ပကခးသကိးတၢ်, တလးတဒူၣ်ရၤကတၢၢ်လီၤ. ကွဲၤထူဝ့ၣ်အ့ဝါအီၤနီၤ, ကွဲၤထူဝ့ၣ်အ့ဝါအီၤ Roger K, Johnny, ယၤနၤ, တၢ်တဒူၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တသံဘၣ်န့ၣ် သုတၢ်သဘျ့ကန့ၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ. ပှၤတဲ 2024 န့ၣ် တၢ်မုၢ်လၢ်အိၣ်, မတၤဒုတၢ်မုၢ်လၢ်ကအိၣ်လဲၣ်. သုအိးထီၣ်တၢ်ဒုးန့ၢ် 2 နံၣ်လံ, လၢအာဏာရှင် အာဏာသိမ်း န့ၣ်လံ. သုသ့မြို့န့ၢ်ပှဲၤမြို့လဲၣ်. ဟါ, သုသ့ဟဲဝ့ၢ်န့ၢ်ပှဲၤဖျၢၣ်လံလဲၣ်. ဟါ, သုသ့ကန့ၢ် သ့ၣ်စးဖီဟဲဖျါထီၣ်, သုသ့ကန့ၢ် အဝဲ ပှၤစၢထီၣ်န့ၢ်ပယီၤတၢ်အီၣ်, သုသ့ကန့ၢ် ပကဘီယူၤဟဲကွံာ်လီၤတၢ်, သုသံကလီကလီလီၤ ယတဲသု. အီၣ်တဲက့ၤလၢသုကသံဘီဒုဒီးန့ၣ်, ပှၤကညီအမျိုးန့ၣ်ကပျိာ်, ဘီန့ၣ် ဘၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါဝဲကညီတအိၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်နာ်အီၤယၤဘၣ်. ကွဲၤထူဝ့ကမၤဝဲအပတီၢ်တတုၤန့ၣ်, ကွဲၤထူဝ့န့ၣ် နဆိကမိၣ်န့ၣ် အသးလၢ NCA န့ၣ်, သးတလၢၤဘၣ်. ကွဲၤထူဝ့န့ၣ် အမံဃုာ်လၢ NCA လီၤ. အမံမးန့ၣ် အမံမီၢ် NCA ဒံး. လီၤကတၢ်ခိၣ်နၢ်လဲၤလဲၤဝဲ, တၢ်လၢလီၤကတၢ်န့ၣ် အီၣ်တၢ်အုၣ်သံကျၣ်သံဒံးယၤ, အဃိန့ၣ်အသးတဆးဘၣ်. နကွၢ်ယၤန့ၣ်န့ၣ် စံးဘှါယဲလၢပှဲၤလၢသုးက့ဃုန့ၣ် မၤလၢလၢ casino တဖျၢၣ်ဒံး, ကီၢ်မးတအိၣ်ဒံးဧဲ, နစးထီၣ်မၤဟးဂီၤနပှၤကလုာ်လၢခဲခဲအံၤ နကီၢ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် နပှၤကလုာ်န့ၣ်, ဝဲန့ၣ်န့ၣ် သုထံၣ်ဒၣ်ဖးထါယါန့ၣ်, ပှၤပိာ်မုၣ်တဒူၣ်န့ၣ်, ဟးဖ့ၣ်ထုးညါဘၣ်ညါန့ၣ် ပှၤတအဲၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဖ့ၣ်ထုးန့ၢ်ဆူၣ် ပှၤတအဲၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဖ့ၣ်ထုး, တၢ်ယကဲကဲန့ၣ် ပတဘၣ်သးထံၣ်လၢပပှၤကညီမုၣ်ဘၣ်. သုမ့ၢ်တနာ်ယၤဘၣ်န့ၣ် ခိၣ်နၢ်မုၢ်မဆါတနံၤညါ တၢ်ပၢၢ်ဆၢအစံးပျံၤဝဲ, ဟ့ၣ်လီၤသးဒူၣ်န့ၣ် ကဟ့ၣ်လီၤသး, လၢတဟ့ၣ်လီၤသးဒူၣ်န့ၣ် ကဟံးန့ၢ် credit, ကဟံးန့ၢ် credit မ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ကဟးမၤထီၣ်ဒၣ်တၢ်, တၢ်ယဲသိးဖးထါယါအတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒ်န့ၣ်, casino ဖဲန့ၣ် ဃဲသဲယိၣ်ဖဲန့ၣ်, ကျဲပူၤန့ၣ် ပှၤပိာ်မုၣ် free. ပှၤပိာ်မုၣ် free, ခဲကဲမ့ၢ်ပှၤကညီမုၣ်ဟးဂီၤဒီဒူၣ် လၢမုၢ်ဂၤဃိလၢမီၤဆံၣ်သူးဃိ, ပှၤပိာ်မုၣ်ဟးဂီၤန့ၣ်လၢမတၤဒုလီၤ, ဆိကမိၣ်လၢခဲဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ယိယိဖိ, ကီၢ်ပယီၤဒုန့ၣ် ပကတဲလၢလၢ ဖှီၣ်ဖှီၣ်နးနး, ဟဲဘျီဒုန့ၣ် မၤတဘၣ်ဘၣ်, နမ့ၢ်ကတၢ်လီၤဒု နမၤတမုာ်တဘၣ်မး တမ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ဘၣ်သးဆါလီၤသးကိးဂၤဒဲးဘၣ်. ခီဖျိလၢပခိၣ်ပနၢ် ဆှၢပှၤဒ်န့ၣ်အဃိန့ၣ်, မ့ၢ်အိၣ်သ့န့ၢ်ဝဲလဲၣ် တၢ်အိၣ်မူယဲ, မ့ၢ်အိၣ်သ့တန့ၢ်ဘၣ်. ကလုာ်ဒူၣ်မ့ၢ်တဲဆါပှၤနာ်က့ တဘျီညါ ကလုာ်ဒူၣ်မ့ၢ်တဲဆါပှၤနာ်က့ ပဘၣ်ကွၢ်ကဲန့ၣ်လီၤမး, တၢ်ပှၤတဲတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီမး, တၢ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီပဘၣ်တူၢ်လိာ်. ပှၤကညီကီၢ်ဒီးပှၤသ့မ့ၢ်ညါန့ၣ် 35 မ့ၢ်နီၤ, ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤ သ့ဝဲဒၣ်ဝ့ၢ်န့ၣ် 35 ဖျၢၣ်လံ, ပှၤကညီတသ့နီတဖျၢၣ်ဖျၢၣ်ဒံးဘၣ်. ဖဲန့ၣ်အယံၤအပူၤန့ၣ်မး, ထံၣ်အၢထံၣ်သီဒီး KTL လၢလၢ, KTL လဲၤခးတၢ်အိၣ်ဘျီလီၤ, ထီၣ်စခါန့ၣ်အိၣ်ဘျီလီၤ, ကိၢ်လၢထီၣ်စခါန့ၣ်တဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်နီၤ, လၢနသုန့ၣ် ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤဘၣ်ကွၢ်တလီသုန့ၣ် ကလုာ်ဒူၣ်န့ၣ်ဃၣ်ဃၢၤန့ၣ် တကွၢ်တလီ KTL ဘၣ်. ကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤကွၢ်တလီမတၤတဂၤလဲၣ်, ကွၢ်တလီကရၢမိၢ်ပှၢ်, ခီဖျိလၢခိၣ်နၢ်လၢကရၢမိၢ်ပှၢ်တကပၤန့ၣ် တပျၢ်သါဘၣ်, ခီဖျိလၢခိၣ်နၢ်လၢကရၢမိၢ်ပှၢ်တကပၤန့ၣ် တမၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤတုၤလီၤတီၤလီၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် သုသ့ဝဲဒၣ် ဝ့ၢ်တဖျၢၣ်မးတန့ၢ်ဘၣ်, ယကတဲသု, နမ့ၢ်ဝဲကရၢမိၢ်ပှၢ်ပျၢ်ပျၢ်သးသး, KTL နာ်က့ဒုးသကိးလၢသုသ့, KNU နာ်က့ KNLA, KNDO, DKBA, PC မးန့ၣ် ကဒုးသကိးလၢသုသ့ဒံး, အဃိသတးန့ၣ် သုတပျၢ်သါဘၣ်. ခီဖျိလၢသုအဲၣ်ဒိးဒိၣ်စိလၢလၢတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး, သုဘၣ်သးဒိၣ်စိလၢဃဲသဲယိာ်, သုဘၣ်သးဒိၣ်စိလၢလၢ casino, သုဘၣ်သးဒိၣ်စိလၢသုနီၢ်ကစၢ်တဂၤတၢ်ဘၣ်ဘျုးဘၣ်ဖှိၣ်အဃိသတးန့ၣ်, မ့ၢ်တမ့ၢ်မးသ့တန့ၢ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် သုဘၣ်တူၢ်ဘၣ်တၢ်တဲန့ၣ် အဘၣ်လီၤ. ဖဲဘၣ်ညါပှၤတဲသုန့ၣ်, နီၢ်နီၢ်န့ၣ်မးန့ၣ် တဘၣ်လိၣ်လဲၤတဲစိာ်ဘၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ယဲ, အမ့ၢ်လီၤဒီး အတီလီၤဒီး ခဲခဲန့ၣ် KTLA န့ၣ် အဲၣ်ဒိးဒုးသကိးလၢပှၤကညီကိးဂၤဒဲးလီၤ. KNU ခိၣ်နၢ်မ့ၢ်ပြတ်သားန့ၣ်, ဒီးမ့ၢ်ပြတ်သားနာ်က့ ပှၤကညီလၢသစ္စာဖောက်န့ၣ် ရှင်းကွံာ်, ပှၤကညီအသိးနီၢ်ကပီၤထူသ့ၣ်လၢကပာ်လီၤသးလၢမၤတၢ်လၢ မင်းအောင်လှိုင် တဒူၣ်န့ၣ် အိၣ်တအါဘၣ်. သုကဲကရၢမိၢ်ပှၢ် သုမၤတၢ်မၤလၢမ့မ့ၢ်ဘၣ်ဘၣ်ဘျၢဘျၢန့ၣ်, မၤပျီပျီရှဲရှဲန့ၣ်, DKBA လၢအဲၣ်တၢ်တီတၢ်လိၤ ဘၣ်သးမၤတၢ်လၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ်, PC လၢဘၣ်သးခးတၢ် ဘၣ်သးမၤလၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ်, KTLA လၢဘၣ်သးမၤလၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ်. အဃိန့ၣ် နသုတပြတ်သားဘၣ်. လၢတၢ်ဂ့ၢ်ကဲန့ၣ်အဃိန့ၣ် သုဒိးသံဝဲဒၣ်သုးမုၢ်သံၣ်ဘိကလီကလီ, ဘၣ်မနုၤအဃိ တမ့ၢ်သုဆွေသုမျိုး သုဘူးသုတံၢ်သုဒံၣ်သုဖိဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်, နသုဒံၣ်သုဖိဒီး သုလဲၤဒုးကဲမုာ်သုးတဘူၣ်နီတဂၤ, ဟါ Johnny. လၢပှၤထီၣ်တၢ်မဲာ်ညါခီဒုန့ၣ် သုဖိတလဲၤနီတဂၤ. အဃိသတးန့ၣ် သုမၤတၢ်ယဲန့ၣ် သုသးတုၤလီၤဝဲ. ဝဲဒၣ်ပှၤပတဲတၢ်ခဲခဲန့ၣ် တမ့ၢ်လၢလၢပသးဟ့ KNLA ပတတဲဆါ KNLA ဘၣ်. ပသးကညီၤဘၣ်အဝဲသ့ၣ် ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်ခိၣ်နၢ်တပြတ်သားဘၣ်. ပှၤဆီၣ်ဝဲသ့ၣ်လၢဒုး, အဝဲသ့ၣ်ဒုးပျးတၢ်လီၤ. လီၤလီၤဆဲးခဲခဲန့ၣ် KNLA သ့ၣ်တဖၣ်လၢအဒုးတၢ်အံၤန့ၣ် အဒုးပျးသးလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသး ခိၣ်နၢ်အိၣ်မူန့ၣ် နကွၢ်နသ့ၣ်ညါလီၤ. မ့ၢ်ပှၤဒုးဒၣ်ဝဲ ပှၤကဒုးန့ၢ်ထံကီၢ်ဧါ. နကွၢ်စၢ်မး, ဒုးကဒုးန့ၢ်တၢ်ဟၢ မြို့တစ်မြို့, ကဒုးန့ၢ်ဟၢ ဖိတဖိတဖျၢၣ်ဖျၢၣ်, တၢ်ကီတၢ်ဟဲ တၢ်တ့တၢ်ဟဲဝဲန့ၣ်, ပှၤန့ၣ်ဟးခးပကၠီၤဟုၣ်လီၤသး. နက့ၤဆိကမိၣ်ဝဲမး, လိၣ်မုၢ်ဂၤလီၤ, လိၣ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်, ကရၢမိၢ်ပှၢ်မးတဆံလၢဝဲ ကၠီၤနဒါမး, ဘၣ်သးထံၣ်လိာ်သးလၢဖုဘီဖးယံာ်, ဖုဘီဒိးထံၣ်သး, တဒိးထံၣ်သးဘၣ်. တၢ်လၢဖုဘီန့ၣ်အသးက့ၣ်, အသးက့ၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်မနုၤလဲၣ်. အဘၣ်သးဒိၣ်စိလၢကၠီၤနဒါမဲာ်ညါ. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢဘၣ်သးဒိၣ်စိလၢကၠီၤနဒါမဲာ်ညါလဲၣ်. အသ့ၣ်ညါလီၤအသးလၢ, အဝဲသ့ၣ်ညါလီၤအသးလၢလၢတမံၤလၢလၢ, ယၤန့ၣ် ကမျၢၢ်အဲၣ်ယၤအါ ဝံၤန့ၣ် ယအိၣ်ဒီးယ KNU ခိၣ်နၢ်, ဝံၤန့ၣ် ယသုးက့န့ၣ်အိၣ်နွံဘ့ၣ်, KTLA န့ၣ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲတအိၣ်ဘၣ်, အကလဲၤအိၣ်ကလဲၤကၠိဖဲလဲၣ်. ဖုဘီအခိၣ်နူာ်ကိးပူၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီးလၢပှၤကညီလၢဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢ KNLA တကပၤန့ၣ်လီၤ. မ့တမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်သၢပျၢၤဘၣ်န့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤညါ ဖုဘီန့ၣ် ကဘၣ်ထံၣ်လိာ်သးလၢသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါ ကဘၣ်သ့. ကဘၣ်သ့. ပှၤကလဲၤထံၣ်အီၤလၢလၢအိၣ်တလါ, ဖဲမဟါကတလါန့ၣ်, လၢ December 2023 န့ၣ်, ဆ့ကၤဘၣ်ညီကနၤလီၤ. ပှၤကလဲၤလီၤ. ဖုဘီတဒိးထံၣ်သးလၢၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢလၢအပှၤကညီဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢလၢတကျၢၤသံတကျၢၤခီဘၣ်ဒ်န့ၣ်ခီဒ်န့ၣ်, တဲဝဲဒ်လဲၣ်. တဲဒၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါန့ၣ် တၢ်နာ်က့ၢ်ဖုဘီကိးထံၣ်တဟဲက့ၤဘၣ်, တဟဲက့ၤဘၣ်ယဲလဲၣ်. ပှၤဒိး, ပှၤဘၣ်သးထံၣ်လဲလိာ်, ဘၣ်သးတဲသကိးတၢ်လဲလိာ်. လၢ phone မးတဒိးတဲလီၤ, လၢ phone မးတဘၣ်သးတဲတၢ်ဘၣ်. နဆိကမိၣ်ဝဲ, နဖုဘီန့ၣ်အသးက့ၢ်, သးမ့ၢ်တက့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, အမ့ၢ်တၢ်စံးတၢ်ကတိၤမ့ၢ်တဲလီၤတၢ်လၢ social media အပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, မ့ၢ်တဲလီၤတၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, အမ့ၢ်တဲတၢ်ဒ်သိး, အမ့ၢ်ပာ်အသးဒ်သိးဒီးအတဲတၢ်န့ၣ်, အထံၣ်လိာ်သးလၢ ကၠီၤနဒါကဘၣ်သ့. အထံၣ်လိာ်သးလၢကၠီၤနဒါကဘၣ်သ့. လီၤလီၤဆဲးခဲခဲန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢကၠီၤနဒါလၢ ဖုဘီန့ၣ် ထံၣ်လိာ်သးတသ့ဘၣ်လဲၣ်နသ့ၣ်ညါ. ခီဖျိလၢတလးအိၣ်, ခီဖျိလၢပှၤခဲသူခဲဂီၤတၢ်အိၣ်, ဖုဘီနာ်က့ KNU ခိၣ်နၢ်ကယိအီၤ, အမါယိအီၤ ကမၤတၢ်ပျီပျီရှဲရှဲနာ်က့ မၤဝဲတဘူၣ်ဘၣ်. အအဲၣ်အပှၤကလုာ် အဲၣ်ပှၤကညီနီၤ. အတအဲၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါဘၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. အဲၣ်ဝဲ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်, မ့ၢ်ဘၣ်အိၣ်လၢကၠီၤနဒါအဖီလာ်န့ၣ် အတဘၣ်သးအိၣ်ဘၣ်. ပှၤကညီအတၢ်ပာ်သးအိၣ်ဒ်န့ၣ်. နမၢဝဲကၠီၤနဒါလၢဖုဘီဆၢထၢၣ်ဝဲတပူၤဃီ, လိၤလိၤဘျၢဘျၢပျီပျီရှဲရှဲ, ပှၤသ့ၣ်ညါလီၢ်ခၢၣ်သးထဲတန့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိသးလဲၣ်. ခိၣ်နၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်အဲၣ်အီၤလၢလၢကၠီၤနဒါလၢဖုဘီလီၤ. ကၠီနံၤန့ၣ် ပှၤအဲၣ်အီၤနာ်က့ ပှၤကအဲၣ်အီၤလၢလၢပှၤဒုးတၢ်ယၤ, ပှၤဒုးတၢ်ယၤဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ကွဲၤထူဝ့တဂၤန့ၣ်ဒီး မတဂၤမးတအဲၣ်အီၤဘၣ်. အလဲၤထီၣ်ဒီးကရၢခိၣ်နာ်က့ မတဂၤမးတပာ်ထီၣ်အီၤဘၣ်. ကစၢ်ပာ်ထီၣ်သး ကိးလီၤသးလၢ KNU တၢ်ကရၢကရိအဖီခိၣ်, တၢ်လၢနကပာ်ကဲထီၣ်တၢ်ကရၢကရိဒီတဖုအဖီခိၣ်န့ၣ်, ပှၤကဘၣ်ယွ့နၤ, တမ့ၢ်ဘၣ်ကမၢနၤယွ့လီၤ နကစၢ်သးဘၣ်. ကဲသိးဒီးဖုဘီနာ်က့ ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်က့ၤန့ၣ်, အမ့မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ခိၣ်နၢ်တဂၤလၢတုၤလီၤတီၤလီၤ, အခိၣ်နၢ်တဂၤလၢကမၤတၢ်လၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢန့ၣ်, အထံၣ်လိာ်သးလၢသုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါကဘၣ်သ့ အကတဲလၢကၠီၤနဒါနာ်က့, ကၠီၤနဒါနာ်က့, တၢ်အံၤတမ့ၢ်ဒီးဖိဒံဖိသၣ်အတၢ်ဖံးတၢ် နာ်က့ကသ့ဧါ. အအံၤန့ၣ် ပတဲဒီးဖုဘီ ဘၣ်သးမၤတၢ်ဒ်သိးဒီး သုးခိၣ်ကျၢၢ်နဒါ ပျီပျီရှဲရှဲ, မၤထီၣ်ကစၢ်ဟၢကီၢ်သူလ့ၤ, ပလိၣ်ဘၣ်ကဒါကစၢ် မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်သၢပျၢၤန့ၣ် ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိကသူၣ်ခုသးခုထဲလဲၣ်. တုၤလၢပှၤခံဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ဖီၣ်သးစုန့ၣ် KNU ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤတၢ်တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် လီၤလီၤဆဲးဆဲးခဲခဲအံၤန့ၣ် ဖီၣ်ဝဲဒၣ်ဖုဘီအခံန့ၣ်, ယိၤဝဲဒၣ်ဖုဘီန့ၣ်, ကဲသိးဖုဘီတလဲၤလၢကၠီၤနဒါအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်, ဒီးဖုဘီနာ်က့အပာ်လီၤသးလၢအမ့ၢ်လဲၤလၢကၠီၤနဒါအိၣ်နီၢ်ကီၢ်, မ့ၢ်မၤသကိးလၢကၠီၤနဒါန့ၣ် အသးကိၢ်လၢ်ဝဲကဘၣ်အိၣ်လၢကၠီၤနဒါဖးလၢ်, တအိၣ်ဘၣ်. တၢ်လၢပှၤကညီခိၣ်နၢ်န့ၣ်မး ကမျၢၢ်သ့ၣ်ညါလီၤ. အလီၢ်အလၤကြၢးထဲလဲၣ်, အကဲခိၣ်ကဲနၢ်သ့ထဲလဲၣ်, ကမျၢၢ်ခွဲးဆါဝဲဒၣ်ဘၣ်လီၤ. ကၠီၤနဒါမ့ၢ်ဘၣ်ထီၣ်ဒီး ကၠီၤနဒါအိၣ်လၢအဖီခိၣ်န့ၣ် အဝဲဝဲမ့ၢ်စဲးဟၢဖုဘီ, အဝဲဒၣ် အလီၢ်အလၤမ့ၢ်ထီဒီး ကမျၢၢ်မ့ၢ်စဲးအါဒီး ဖုဘီဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဧါ. မ့မ့ၢ်လၢနကွၢ်ကၠိလိာ်သးလၢအယံၤဘျီ နဆိကမိၣ်လၢနၤထီယၤထီမ့ၢ်, တဃၣ်ညါညါအံၤန့ၣ် သုတလိၣ်ဒုးတၢ်ဘၣ်မး. ပတလိၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးတၢ်ပၢၢ်ဆၢယံၤဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်တဲန့ၣ် ပှၤတဲကနၣ်လၢကၠီၤနဒါတဂၤလီၤ. ဖုဘီသးက့ၣ်အီၤဝဲတထံၣ်ဘၣ်. ဖုဘီန့ၣ် ပှၤယိၤအီၤဖဲလဲၣ်တကပၤ ဖဲလဲၣ်တကပၤဝဲတထံၣ်ဘၣ်. ဖုဘီမ့ၢ်နာ်ဝဲဒၣ် အဝဲ ယၤနံၤတဂၤန့ၣ်, တၢ်မဲာ်ချံတဂၤန့ၣ်, တုၤလီၤတီၤလီၤလီၤ. နဆိကမိၣ်ဝဲမး. ဝဲဒၣ်ဖုဘီဟ့ၣ်ဝဲအခွဲးလီၤလၢပကတဲအီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိသးလဲၣ်. တဲဝဲဝဲဒၣ်ဝံၤလံ, ဝဲဒၣ်ပလိၣ်ဘၣ်ကမျၢၢ်တၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖး. အဃိန့ၣ် ဝဲဒၣ်ပှၤဟ့ၣ်ဝဲအခွဲးလၢလၢပှဲၤပှဲၤ ပကဘၣ်တဲလၢလၢပှဲၤပှဲၤလီၤ. အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်သးသ့ၣ်ညါတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်မ့ၢ်ဧါ. ဘၣ်သးသ့ၣ်ညါတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် ပတဲဒီးသုဘၣ်ကနၣ်ယၤသု, သုဘၣ်အိးထီၣ်သုနၢ်ယၤသု. သုတဲလၢဟ့ၣ် ဒိးတဲဝဲတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် တၢ်ဂံၢ်စၢ် ပတဲတပှၢ်ဒီး ပထးခိၣ်ထံဖျိး ပထးခိၣ်နိဖျိး ပထးခိၣ်ထံမးတအိၣ်လၢၤဒီး သုဘၣ်တကနၣ်တၢ်. အဃိန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိ, မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢလၢ ကဘၣ်ဒုးတၢ်ကသ့မ့ၢ်န့ၣ် ပှၤမ့ၢ်ဘၣ်သးတဲဆါဘၣ်သး ပဝဲပပှၤကညီဖိန့ၣ် ပကကွၢ်ကၠိဝဲန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသးလဲၣ်, လိၣ်လၢခိၣ်နၢ်အဃိန့ၣ်, သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသံနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်တခဲဘၣ်အဃိန့ၣ် အဃိန့ၣ် ယကဘၣ် live ခဲကတခါလၢသုးက့လွံၢ်တၢ်ဂ့ၢ်လိၤလိၤတခါနီၤ. အဃိန့ၣ် လၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤအဖီခိၣ်န့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိ, ယအဲၣ်ဒိးလၢသုဟ့ၣ်ထီၣ်သုတၢ်ထံၣ် ကၠီၤနဒါလၢဖုဘီန့ၣ် ကဲခိၣ်နၢ်လၢအဂ့ၤလီၤ. ဖုဘီနာ်က့တၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်အိၣ်လီၤ. ကၠီၤနဒါနာ်က့တၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်အိၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် မၤတၢ်ကမၤဃီဒ်န့ၣ် မၤလၢပျီရှဲရှဲတဂၤ, မၤလၢကဟုကညီၤတဂၤ, ဒီးသုပဲာ်ထံနီၤဖးက့ၤ ပှၤကညီလၢတဲဒၣ်ပျီရှဲရှဲ, ယၤအံၤန့ၣ် ယကဆၢထၢၣ်လၢယပှၤကလုာ်လီၤ. ယၤအံၤယကမၤန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤ, ယကမၤလီၤ, ပကဘၣ်ပၢလီၤပကစၢ်သးလီၤ. မ့ၢ်ဖုဘီတဲဝဲဒၣ်ယဲနာ်က့န့ၣ် အလဲၤလၢ KNU တၢ်ပၢတၢ်ပြးအဖီလာ်အဃိန့ၣ် ကလဲၤလၢ federal လီၤ. အဃိန့ၣ် သုမ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်သုထံကီၢ်တၢ်သဘျ့န့ၣ် သုကဘၣ်ဆၢထၢၣ်ဖဲလဲၣ်, ဒီးသုကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်ခီဒ်န့ၣ် သုပဲာ်ထံနီၤဖးဒီး နသု အဝဲဒၣ်ပကတဲလဲၣ် နသုပဲာ်ထံနီၤဖးက့ၤဒီး နသုကွၢ်လၢလၢနသုကလဲၤဖဲလဲၣ်တဘိလဲၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. ဝဲပလီၢ်ကီၢ်ပထံပကီၢ်, ကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ် ဘၣ်အိၣ်ပာ်ဖးယံာ်လံ. ပကလဲၤအိၣ်လၢ federal ဖီလာ် ပကအိၣ်လၢပယီၤဖီလာ် ပကဖီၣ်ပယီၤက့ၤဧါ. ပကဖီၣ်ပယီၤမးပိာ်တ့ၢ်ဧါ. အမံၤ, ဟါ, မွဲသဲကရ့ၣ်, ဟါ. အဃိန့ၣ် ဝဲပလိၣ်ဘၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိး. ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဃူမ့ၢ်ဖိးန့ၣ်, ကဲသိး NCA ခိၣ်နၢ်ခံဒုသၢဒုန့ၣ် ဖျိးလၢထုးလံ. ကဲသိးဒီးလၢပခိၣ်ပနၢ်လၢမၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ်ကလီၤမုၢ်လီၤဖးန့ၣ် ပှၤတဒူၣ်န့ၣ် အဝဲအိၣ်လၢတၢ်လီၢ်ခံဖီၣ်ပျံၤ, နကွၢ်နရီစၢၤခံ, နဖီဒိၣ်, တၢ်လၢ ရွှေမော, အဝဲဒၣ် အမူဒါမးတအိၣ်နီတမံၤလၢၤလၢ KNU ပူၤ, ဟးဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးတၢ်လဲလိာ်, ဟးထၢ အဝဲဒၣ် ဟးလူၤဃုတၢ်ကမူၤတၢ်ကမဲာ်လဲလိာ်. အဃိန့ၣ် သုတဘၣ်ဆိကမိၣ်တဂ့ၤ ရွှေမော အဖီဒိၣ်အရီစၢၤခံတဒူၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢတၢ်ချၢ သုဆိကမိၣ်တဂ့ၤ. ပှၤတဒူၣ်န့ၣ်လီၤ မၤဟးဂီၤ အဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤ, ပှၤတဒူၣ်န့ၣ်လီၤ မၤဟးဂီၤကီၢ်သူလ့ၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီး တၢ်ဂ့ၢ်လၢလၢ အဝဲဒၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသးလၢ ပဝဲပ KNU ပဝဲပပှၤကညီဖိဒီကလုာ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်စိာ်ကါအီၤလၢကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤလဲၣ်န့ၣ် ခီဖျိလၢ ထီကလဲာ်ဘံၣ်တဒူၣ်န့ၣ် အတၢ်ပူၤတအိၣ်ဘၣ်. ထီဘိလၢတံၤတူၢ်တဒူၣ်န့ၣ် အနၢ်ဟူတၢ်ဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပပှၤကလုာ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်တဲတရီတပါလၢကလုာ်ဒူၣ်ဃၣ်ဃၢၤ ဒီး ဒီတဒူၣ်ကယံာ်ကယံာ်ကယံာ် နၢ်ဟူဧါ. မၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢယံာ်ကတၢၢ်လီၤ. မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကီးလီၤ. တမ့ၢ်လၢမၤတၢ်မူးမူးနီၢ်နီၢ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် ကၠီၤနဒါဆၢထၢၣ်တၢ်ဝဲ မ့ၢ်ကမၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ကမၣ်တဘၢၣ်ဘၢၣ်န့ၣ်န့ၣ် မတဂၤမးတထီဒါအီၤဘၣ်. ခီဖျိလၢကၠီၤနဒါဆၢထၢၣ်တၢ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် ပှၤထီဒါအီၤဒီဝ့ၢ် တၢ်လၢကၠီၤနဒါန့ၣ် ဖီၣ်လိာ်သးစုလၢပှၤကညီသ့ကိးဂၤဒဲးလီၤ. DKBA သ့, PC သ့, BGF နာ်က့သ့, KNLA, KNDO သ့, အတသမၢအညီနီတဖုဘၣ်. လၢအီၤန့ၣ် ပှၤသမၢအီၤန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်, သုပဲာ်ထံနီၤဖးက့ၤ. နကွၢ်စၢ်ဝဲမၤစံးဝဲ ယတဒူၣ်လၢၤဝဲ မၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဒူၣ် တူၢ်လိာ်သးတန့ၢ်ဘၣ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်. အဃိန့ၣ် က့ၤပဲာ်ထံနီၤဖးက့ၤဖဲန့ၣ်, ဖဲလၢပနၢ်ဟူလၢလၢ ကီၢ်ကရ့ၣ်ဒီး ပှၤခးညါန့ၣ် ကလီလီၤ ကလီလီၤ ကဒံကဒါလၢလၢစ့ၢ်ကီးဟဲထီၣ်ဖျိ, တၢ်န့ၣ်လီၤသးအံၤန့ၣ်ယ အဃိန့ၣ် ပကတဲကဒါသုးက့လွံၢ်တၢ်ဂ့ၢ်လီၤဆီဆီတခါလိၤလိၤလီၤ. ဝဲအံၤန့ၣ် ပတဲတခါဝံၤလံနီၤ, ပဘၣ်လဲၤလၢသီတဝီ, တၢ်ဘျုးနၤလၢက့ၤကိးဂၤဒဲးနီၤ. သုမ့ၢ်ဘၣ်သးကနၣ်ဒီး သုးက့လွံၢ်တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် ဟဲကဒါတဘျီဒီး